Khristawui mingli leikashiya ishāvā kala ivānaobing, nathum saikorali chingri hairanu. Aja hi 19th Sunday in Ordinary Time. Aja ithum saikorana aja service wui first reading, second reading, kala gospel hiwui eina Varewui pao khamathā point akha khani pheingarumsa. Ajawui gospel li ithumna kapā samphangra chiya, Jishu Khristana shamathrawui tungli phei eina zatlaga awui sākhangathabingli vāsam kaphang. Jishu Khristana leishilāk eina, ringphālāk eina, ningyānglāk eina, shamathrawui tara tungli phei eina zatta awui sākhangathabingli vāsamphanga. Awui sākhangathabingna Jishu Khrista maningmei da, ningkhamongla samphangda hānga. Jishu Khristana shamathrawui tungli phei eina kazatwui kakhalat message hi kala, hiwui kakhalatva Jishu Khristana okathui saikorawui awungana, khangachi ana ali wishap sāshap khipākha maleimana da kachitheina. Colossians chapter 1, verse 15 to 29 li pākha samphangra chiya, Jishu Khrista hi Varewui sakrinna, Jishu Khrista hi Varelāka. Okathuiwui pangshapla awuili lei, kazingramwui pangshapla awuili lei, okathuili leida khaleiya pangshap yāng saikora awuili leisera, ali yuikashapa khipākha maleilākmana da Colossians chapter 1 verse 15 to 29 li kapihaida lei. Chiwui vang eina Jishu Khristana shamathrawui tungli phei eina zatkashapna. Maramva shamathrawui, tarawui pangshapnala ali mayuimara. Singphang singronnala ali mayuimara. Neina kapanunala ali mayuimara. Mei kachinala ali mayuimara. Khangatei okathuili leida khalei pangshap saikorala ali mayuiralākmara. Jishu Khrista mang maningla, Peterla shamathrawui tungli phei eina zatta kaji ajawui gospel li ithumna khanganā samphangra. Kha Peterliva Jishu Khristana zatkhangasakna. Peterna Jishu Khristali shitkasangwui vang, Jishu Khristana Peterli tara tungli phei eina zatkhangasakna. Ithumla Peter thāda shitkasang leiakha, ithumla tara tungli phei eina zatshapra. Chiwui kakhalatva, ithumla okathuili leida khaleiya makhamathā, chipi, morei, makakashung, okathui pangshap saikorali ithumla yuishapra kajina. Kha ithum hi rimeithuida Vareli khanganai, Vareli shitkasanga mi ngasāphalungra. Ithum chiwui vang Vareli thuklāk eina seihā ngasāphalungra. Ajawui kakhane kapāli ithumna khanganā samphangra chiya, Saint Paulwui maringkaphā, awui ningyāng mabung ithumna kathei samphangra. Saint Paul, awui yurwui mibingli yangkalaga a maringphālāk thuwa, maramva awui yur, Jihudiwui mibing Jishu Khristali mashitsang thuwa. Varena Jihudiwui mibingli leishilāka, awui vang sāra da ana leishilāk eina kapangkhuiya, iwui nao sāngasakra da ana ngarānmi. Chimang maningla, Varena Jihudiwui mibingli apong tarākhawui eina awui leikashi, awui ringkaphā, awui khangarān chi chitheinmi. Huikhamiya Proho Jishu Khristala Jihudiwui mi akha sāda kharāna. Thālala, Jihudiwui mibingna Jishu Khristali mamayāthuwa, mashitsangthuwa. Hikathā eina kha Paul maringphālākthuwa. Ithumla hithāda shokpaishina, ningshirsi. Seihā sāchingsi. Shitkasangna tammi khavai seihā sāchingsi. Jishu Khrista pangshap yāng leisālala, ana kaphungli kālaga seihā sāchinga. Aja gospel lila samphanghaira. Jishu Khristana kaphungli kālaga seihā kasāi. Khiwui vang kaphungli kakāla? Maramva kaphung hi chingri kahai apamna kaji ithumna theiserra. Kaphung hi seihā sākhavai, chālāk kahai apamna kaji mi saikorana thei. Kachikathāna shitsanga. Kaphung hili kazingram eina okathui rāngaruma da kachikathā mina shitsanga. Chiwui kakhalatva kaphung hi, hili Vareli khorumkhavai chāmeithui kajina da shitkasang khaleina. Chingri kahai apamna, Vareli seihā sāpailāk kajiya, Vareli samphangpailāk kajiya, Varewui akhon shāpailāk kajiya apamna da kakhuiwui vang, shitkasangwui vang, Jishu Khristala kaphung tungli kālaga seihā kasāi. Ajawui first reading lila marān Elijahwui maramli ithumna kapā samphangra. Marān Elijah malung khuli maringphālākla leisai. Chieina Varena ali paorāi, Elijah kathāhaoda? Ana hānga, Israelnaobing mamathāthura. Varewui ningkhami katonga kāhaira. Marānpilila rākahai khuishoklaga shaothatdalei. Ilila shaothatda ngarāndalei. Varena pao rāluishita, Elijah kayāngli shoklu, kaphung tungli kālu, Vareli samphanglu da, ana mayāda kaphungli kāi. Chitharan masi panglāk eina phanunga. Chieina Elijahna shitsanga, mashoilākla pangshap yāng khaleiya chi, Vare hi, Jishu Khrista hi masiwui alung chili zangda leira da vāyangakha Vare chili mazangsāmana. Chiwui thili Nineveh panglāk eina khanukei. Elijahna phaninga, Vare mashoilākla hiyākha pangshap khaleiya Nineveh kakhanuk hili zangda leira da vāyangakha chilila mazangsāmana. Chiwui thili mei panglāk eina chuihaowa apam chi. Chieina marān Elijahna mei kachuiwui alung chili Vare zangda leira da vāyangakha Vare chili mazangsāmana. Chiwui thili apam chi chingri vārihaowa, ningshimrihaowa. Chiwui thili ningshimri kahai Varewui akhon chi Elijahna kashā samphanga. Hiwui kakhalatva Vareli samphangra jiakha, Vareli tharchāng sāra jiakha, chingri kahai apam phākhuiphalungra. Chingri kahai apamli vālaga Vareli tharchāng kasāra. Matailāk eina ithumwui wuklung hi, ithumwui ning hi chingri haingasak phara. Ithumwui ning hi moreina puihaida leiakha, phangchāngna haora, seihāna masāda mara, masāpaimara. Chieina ithumwui ning hi chingri haingasakki kajina. Chithākha ithum Vareli seihā sāpaimara, Varena hāngda khalei chi kashāla samphangra. Psalm 37 verse 7 li hithāda hānghaidalei, Prohowui mangāli chingri hailu, kala chingri eina ali ngarailu. Psalm 46 verse 10 li hithāda hānghaidalei, chingri hailu, kala I Varena da theilu. Ithum hi chingri haisa. Laga Vareli shitsangni, shitsangsei. Chingri haisei, laga Vareli ngaraisei. Chingri haisei, laga Vareli seihā sāsei, ali khorumsei. Varena ithumli kakaso, Varena ithumli tamchithei, Varewui khon chi ithum kashā samphangda. Chieina leikashiya Israel kala ipānaobing, shitkasangli ithumli khamei seihā sāchingsei. Seihā sāpaimei khavai ithumwui wuklung chingri haingasaksei. Ithumwui ram, ithumwui shim, ithumwui yur chingri haingasaksei. Vareli ningshisei, maramva ithum kaphungli leida khalei. Kaphung hi chingri kahai apamnei. Leishiri kahai apamnei. Vareli khorumpailāk kaji apamnei. Vareli seihā sāpailāk kaji apamnei. Hikathā matailāk kahaiya kaphung apam hi khamakhaowa ma, mangsang sāhaisei. Chingri kahai apam mangsang sāsei, kala hili athishurda khaleiya mibing saikora Vareli ngailāk kahaiya mi sāserranu, chithāda sāda, khangachee maleilākla malung pinglāk eina ithum mangāshokmivā khavai hotkhanā hi sāchingsei. Nathum saikorali Varena somiranu, Avā, Angamera kala Manglā Katharawui mingli. Amen.